Tá expulsar. Ih, sai. Sai. Bora, mano, esse vídeo da onde? Alemanha, esse outro, isso ali, então, vai, né? Dalowi berarti utesi tare. Mas meu nome foi Bahia, eu acho que eu dei. Vai aparecer essa porra, rapaz. Tô nono, tsena te wapari matsi. Waburi wa hore mo. Acesso na 3 anos, né? O meu tem tudo, né? Uma salva, uma salva. Atsépire dabati, atsé hã ma tsitsi ahö. Atsé hã tsuruna te tô mo, te dabati tsuruna tsitsawari da apö. Hoi pere hã ma matsisi pe. Belore. Tsuruna atsé tre ĩ anha uwẽ te rema. Tare ai'rare ai tubo matsi. Tô tsena, tô tsena. Tadre tô mire. Asmia re pe tu tsasri tsasri ra apö ãme. Tô mo ora tu tapi mo tô mara we ra.